Ghe xe el pare, no, che va a cior el fiol a scola, no, elementari, no? E su a strada del ritorno, no, el ciapa un bel vialon alberà, no? E lì el vede e signorine là drio a strada, in minigona, tachi a spilo, borseta, tute scoade, meze svestide, no? E el bocia le varda, incuriosìo, pasando: "Papà, papà, ma chi xele quele là?" "Dai, dai." "Varda, varda, ma chi xele quele là, papà?" "Dai, dai, varda che bel negosio xogatoli che xe ancora averto. Ndemo dentro che te ciogo qualcosa." "No, no, chi xele quele là? Voi saverlo, papà." "Dai, va ben, va ben, dai, go capìo, dai. Xe signorine che xe lì per vender la felicità." "Per vender la felicità?" "Sì, sì, xe lì per vender la felicità, xe lì." Ciò, po riva a casa, no? I magna, tuto quanto, no? E el pare, a le ore de ndar a laorar, el parte ndar a laorar, el bocia fa subito i compiti, no? E el ciapa, el va su in camera, un martel, spaca un saldavanaio picinin, aveva un pochi de schei de moneda, na trentina de euro, ciapa su tuti i schei, mete su un sachetin, mete in scarsea, e ciapa la bicicleta e cori da ste qua, no? E riva da sto grupeto de tose, no? "Mi son qua per comprar la felicità." "Te vol comprar la felicità?" Imbarasade, comincia a vardarse, ciò. "Sì, sì, voi comprar un po' de felicità, ò i schei." "Ah, Maria Vergine", comincia a vardarse, una lo ciapa par braso, no? Lo porta oltra la strada, da parte de là gera un negosieto cusì de alimentari, de roba, un fià de tuto, no? E lì la comesa, no? Ghe fa taiar tre bele fete de pan, no? E ghe fa spalmar de Nutella, un bel spesor de Nutella col pan, no? E ghe dà al bocia. El bocia contento, no, va fora. Riva la sera, no, el pare riva a casa, no? E vede el bocia lì, no? "Ah, papà, papà, son ndà a trovar le signorine, quee che vende la felicità, ogi pomerigio." "Ah, Maria Vergine, dove che te si stà?" "A trovar le signorine che vende la felicità, mi avei schei e me ga dà anche el resto." "Ah, mama mia, ma cosa atu combinà? Ma conteme, ma come che l'è ndada?" "Ah, papà, papà, e prime do e me son fate subito fora, ma la tersa no ghe la fasevo più, ò dovuo lecarla."